Muihki laikra nani, Dawan Gâd latwanka laka man nani kumi bani wal ban kabia, pyua banira. Lilia sna man nani wal aisanka painkira daukaia. Muihki laikra, kaikram tasbara trabil nahki ailal bara ba. Plun wauhwanka nani, tasba nikbanka, war binka, siknis nani, prura trabilka, sari laka nani trabilka, diara ailal nani bara sa. Yawan nani wan tanka brisa, tasba na sat kum takan sa. Naiwa utla bilara pri laka apu, latwan laka apu, mama kupia ba sari, papa kupia ba sari, luhpa nani ba, papa mama bila walras. Nanara kaikram taim wan tawanka bila bara diara implikan laka ailal, tarbaiwan laka ailal, okay, baha tawan bila kat. Sakuna church bilara sin sat, wan muihni kum wan muihni walara latwan kaikras. Wan lakrika kum wan lakrika wala kumra latwan kaikras. Kakma tuskanka laka ailal sa, tarbaiwan laka ailal sa. Diara aihka sa tasbara. An upla ai tanka briras baha dukia nani ba Baibilra ulban